Dini rø duwe gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 10 to 1 siq kèní 9 siq hø koqcv́n 70 gǿ svng dvzv́ròe. Yadv́ng pàn mèpvng vkàngpèí dvgá dø 70 gǿ rvcv̀ngò nø ang vdè dìlv́m wa we mvrìng vrv́m rvgaq vrv̀m svng ang vzv̀ngzv̀ng angmaq svng vní gǿ vní gǿ dí dvzv́ròe. Angí angmaq svng yadø v̄lòe. Dvkø̄m ra we mvzí nø jø̀ngjǿng luq we dvkǿmshúrì mv̀ng nø mvlú. Wervtnø angkàngpèí mvzí dvkǿmlv́m vsvng dvzv́rò dø mvzí angkàngpè svng èrøtnøng èdiv̄mnøng vyit ré dvhø̀ svng vyv̀ng cèrì dvzv́rò pà dø ngàí namaq svng dvzv́rìe. Namaq nø gv̀msùng yv́ngkup gø dànggóng gø chøtdø̀m gø mèlv́ngnøngni, tvrà rvmø̄ kagǿ svng gø pàmvrà mèwànøngni. Namaq kachø̀m svng góngna duv̄mnøng nìgø ègóngnøng chvng yachø̀m taq mòngzø̀ng lùng laq tuq dá wa nø dègǿ ngànøng. Wechø̀m taq mòngzø̀ng lùng lú vpǿ we vsvng v̄l nìnø namaqí shèmána bǿshà mòngzø̀ng lùng nø wechø̀m mvdv̀m tuq daqe. Màvl nìnø namaq svng vwv́ràe. Wechø̀m taq èv̀lnøng nø angmaqí kapà èzínøng nìnø wepv̀n èv́m èaqnøng, pàwálv́m wàní bv̀nlì wa vsvng nø zibè lún vpǿe. Kuchø̀m wáchø̀m svng mènàcitshìnøngni. Kàmvrìng taq ègóngv̄mnøng nìgø angmaqí nàtonøng nø kapà èzívtnøng nìgø wepv̀n èv́mnøng. Weyv́ng gø zàrì v̄l dv́ngte svng dèbv̀nnanøng nø gvray móngdàn nø namaq yv́ng tuqnishì ráì èv̀lnøng. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvrayí laq èshvmv̀nnøng.